Yawan nani aisanka painkira wala kum daukan kabia naiwa piuara. Yawan nani naiwa deka na ta bila wala kum aisan kabia, nanara rih nani bara ba dukiara. Pain wan tanka briaia, rih wan alkisa taim ba, baha ba siknis kum yawan nani wan winara bara ba mihta rih wan alkisa. Rih ba siknis kum apia. Rih ba sain kum wan winara wan kisa, siknis kum wan taliara bara ba dukiara. Infeksan trabilka kaia sip sa, baku sin liwa uba ailal mihta kaia sin sip sa, wan winara ispel bila kat lika bacteria wisa, virus wisa, baha nani kum wan tilara diman ba wan taliara bara ba mihta. Yawan nani ransa wan wisa. Kau ba rih ba wan kan kahbaika natka kum, ispel bilara es un mecanismo de defensa. Bara upla kum kum aihka rih alkuya taim ba lukisa, yang acetaminofén dimna wal mahka pain takaisna. Wel, acetaminofén ba rih mapara, man rihkam purara taliam lapta baiwi, tamya lapta baiwi nani pura luli ba temperatura mahka 37.5, 37.8, 38 ra uluya nani ba alahbaisa. Baha kan man disma ba pilska acetaminofén ba, man mampara wel baha ba man mebe bankra lukisma ba wal rawaia wisi disma, nara mai alahbisi wisa. Kuna nuhma dia takaisa. Acetaminofén ba sika rih baman ra help mai munaisa alahbaia. Bara kuna manra sikniska pali bara ba mebe uba bacteria kum taliamra ailal sa o virus kum taliamra ailal ba mita rih mai dauki kaka, man acetaminofén wal rihkam lahuram ba wal man pain takma apia. Nanara dia daukaisma? Daktar ra waia, daktar plikaia, daktar blesto nu takaia dia muni rih mai dauki ba. Daktar sip manra acetaminofén baman maikras. Kaikram. Nanara walisna, upla nani ba nanara daktar ra plikras, selp acetaminofén atki disa kan aspital ra wamna sin daktarka nani baha baman aikaia. Wel, daktar pain kum manra sip acetaminofén baman maiki wamplara mai blikras. Daktar manra blesto mai wiaia. Bankra baha aspitalka ra baha nani saika manra help mai takaia dukia nani apu kabia, daktar pain ba man ulbi maikaisa. Wan aspital ra naha naha saika apu kuna, wel, man naha saika dima kaka manra help mai takaisa. Kuna man rih mai dauki ba wisi acetaminofén wal was pain takaisma. Mai wi ba baha daktar apia, baha lika upla ban kum sin baku aisisa. Kuna daktar ba blesto nu takaia dia dukia kum man taliamra bara sa, man winam insaitkam ra bara sa mihta yang rih mai daukisa. Mai wiri rih ba siknis kum apia, rih lika sain kum manra maikisa taliamra, insaitkam ra, yukwan ra siknis kum bara sa manra. Mai wiri sip kaia uba yula sirpi lupia nani, bacteria baku, virus baku, liwa lupia nani baku, taliamra ailal lulan sa. Nanara baha nani aisi wan taim kaikram, dengue trabilka ba. Nawas li auhwanka nani ailal balan ba wal yawan nani wan kontrika ra, Nicaragua kontrika ra, wan tasbaika baiki sakanka ra putkara ailal bara sa dengue trabilka, malaria trabilka, an man baha nani ul ba acetaminofén baman wal didi wama, an rait dengue kaka, rait malaria kaka, nu apu kaka, utla kat man acetaminofén disi tus pruaia. Yawan nani wan miskitu kaikanka kat lika upla aikuya, laila klauhwi, yang pruna rih ai alki gaira nani ba ban saura taki pruna. Kaikram, dengue kaka nanara baha ba virus kum. Nahki nu takaia? Man daktar ra waia, daktar plikaia, lamla klauhwi,